Tenka mēniks kīrsa azzaran. Sta ast mēnikas etswāikstissenis. Jāmai unzai, stwi pagaūnja si zemmē be meddjan. Jāmai dabber unzai, be stwi ast subs mēniks. Mēniks jāu ni ast pilns. Pagaūwa diltwei. Teinū jāmai zemmai. Teinū sta ast zemmē. Pagaūnja si azzaran, undan. Stawīds etswāikstissenis. Wārmis, grazzus. Teinū ast spārts tusnan. Be as mēri, kāi mazzi būtwei maisē tāri pastāi kirdītā na kittan azzaras krantan. Interessanti, kāi mēniks pagaūnja tektwei en stesmu deīktu entikriskai stwen, kwēi pirzdau 10000 mettans bēi stawīds kāims paleolītisks, mazzi būtwei en paleolītu dabber ni bēi kāimai. Adder sta dabber ni ast pilligarbs, stwen bēi stawīds kāims na garban. Be tēnti as widāi, kāigi mēniks kabba kīrsa paleolītiskan kāiman.